الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъер гьал дарсал ккола кин тушбабаз хӀукуматал риххулел абун темаялдасан жал ругел дарсал. Нилъер цебехун аралдасан ккола кӀиго дарс, гьаб ккола лъабабилеб. Нилъеца гьез хӀалтӀизарулел къагӀидаби, нухал баян гьарулел ругел. Гьездасан ккола жал рукӀи жодоца батӀа-батӀиял вопросал ай рурхулеллъун, кӀвар бугел вопросал нахъеги гьарун, ай хӀажалъи бугел нахъеги гьарун. Гьеб жодоца хӀалтӀизабизе ккани тушбабаз, жал рукӀине ккола, жал цо хӀукуматалде жанире лъугьараб заманиялъ жодоца гьениб султӀаялде ва гьединанго хъулухъалде нух бачараллъун. Гьеб гьабуна ЖамигӀатул Азгьаралъе, гьелъие щиб гьабураб абунани, колониялде гъоркье Египет ккараб заманиялъ англичаназда лъана ЖамигӀатул Азгьаралдаса къватӀире арал гӀалимзабаз жодое мешаят гьабулеб букӀин минбаразда тӀад. Жодоца гӀадамазе бичӀчӀи кьун, лъай кьун, битӀараб нух баян гьабун. Ва жалги ургъана, киндай жодоца гьеб жодое мешаят гьабулеб Азгьаралъул хӀалтӀи тӀаса ина гьабилайин абун. Жал балагьана Азгьар биххизе, гьеб биххизабун жодода пайда батичӀоше, гӀаксалда гӀаламул ислам, бусурбаби данде рахъиго руго. Жодоца цинги гьелъие хӀалтӀизаруралдасан ккола нухал ЖамигӀатул Азгьар жибго бугеб куцалъги тун, Египеталда бугеб машгьураб цӀалул заведение жодоца гьеб жанисан хвезабизе. Гьелъие жодоца хӀалтӀизаруна жодорго иноагентал абухъе гӀадамал, жал бусурбабилъун хӀалел ругел, гӀалимзаби абун хӀалел ругел, амма жодор къасд-мурад батӀа ругел. Жодоца хӀаракат бахъана гьел цо-цоял ЖамигӀатул Азгьаралъул гӀалимзабазул советалъул членаллъунцин гьаризе. Цинги бокьараб хӀукму бахъизе лъугьиндал жал данде чӀезе рукӀине, яги жодоца цоги батӀа-батӀиял предложениеби кьулел халабун, гъозул направление цоги рахъалде буссизабизе букӀизе. Велъ нилъеда лъазе ккола, гъол гӀадамазул къасд-ният цел жиб букӀулареблъи, доб халкъ битӀараб нухалде и гъозие бичӀчӀи щве нилъеца цебехун бицаралда релълъун. Жал лъугьулеблъи, жодоца цо гӀакълу бугеллъи хӀазиги хӀан, лъай бугеллъун хӀазиги хӀан, цо батӀа-батӀаял жодоца цинги предложениеби абухъе рехизе, цинги гӀакълу кьулел абун гьаризе, амма жиб жиндир бакӀалдаса рикӀкӀад бугеб. Мисалалъе бусани, цӀаги ккун, мегӀер, гӀалах бухӀулеб заманиялъ гъоз рехулеб буго цинги суал, нилъецайила гьаб суналъ чемпионат мира футболалъул щейила гьабуларебин абун. Нуца халабе, бухӀулеб мегӀер, гӀалах, рутлъ хӀукуматалъулищ цебесе бугеб яги тугӀру бухи цебесе бугеб, гурищха? Велда гурелъун, халкъалда гьуркьу тӀибитӀулеб буго гӀаммаб куцалъ ракъи, мискинлъи. Жал лъугьулуго цинги, жодоца цо щибилего фестивал гьабизейин абун, дунял батанщинал харжалги хвезарун, жиги-жуги къватӀисеб хӀукуматаса артисталги рачун. Бокьарав гӀакъиласда лъала, образование гьечӀев вугониги, хӀакъикъаталда гӀадамазул хӀажат тӀубай цебесе бугеблъи, гьеб развлекательный жалаздаса, лъаларищха? Гьединанго динияб рахъ бусанани, динияб рахъха. Нилъеда бихьулеб буго тӀибитӀун инеб халкъалда гьуркьуб жагьлу. Гьединанго дагӀват гьабулел гӀадамазул мискинлъиги хъаркӀаслъиги предложение кьулеб рачӀайила нилъеца гьаб мажгиталъе купол гьабизе кибго гьечӀеб гӀадинасеб чӀухӀарабинаб. Гурищха? Долъие хвезабулеб бу цинги, цо-цо квадраталъе анцӀаза-азар гӀадинасеб гъурущ чешувар абулеб далда. Дуда гьеб кин лъалеб абунани, 10 суна цебе нижер росулъ купол гьабулаго, цинги нижее бицаралдасан ккула квадрат 5000 гъурущ бугилелъул абун, домаха дол лъикӀаб гӀарацги букӀинарищ? Нуеца халабе, лъубан тӀад чӀухӀараб купол гьаби цебесеб бугеб, машгиталда мугъзагьуд битӀарав, битӀун как ахӀулев будунги, битӀун цебе как балев дибирги чӀезавищ цебесеб буг, кинаб цебесеб буг? Нилъеда бихьана нилъер умузул заманалъ мулуда гӀадиги рахун, тӀухде рахунги ахӀулан какал, машгитал какде рачӀулел чагӀазул цӀунги букӀулан. Гьанже цинги гъов чияс предложение кьурамаха, цо-цо берцинлъи букӀулелги лъугьинарищха, валлагь, гьеб цӀакъ лъикӀаб жо бу, дол аскӀор ругездасаги нилъ цереккезе ккула, доздаса нилъер берцинаб букӀизе ккула, цинги нилъер мисалги доб руччабазул кӀаличан къоялъ букӀулеб къецги тортазул стол къачӀаялъулъ батӀияб букӀизе рес бугеби? ГьечӀеблъидалха. Вебги бу нилъеда лъази ккулев жо, бичӀчӀизе ккулев жо. Яги предложение кьулеб бу цо гӀакъилавги гьавун, нилъецайила цо бананал чӀезе ругила, цо ахги гьабун абун, нилъе Африкаялдаса рачӀунел бананал щибабизейилан. Гьанже цинги нилъерги сельскохозяйственный ишазул иш гьабулев чи диплом бичун бусаравгунани, досдаги ккеларищха, валлагь, гьеб Дагъистаналъул банан диегицин куне бакъинанин абун, байбихьана досги щибабизе, чанго гектаралда бананазул гъутӀби чӀезе факъирас, жиндирго бетӀералда гьечӀеб гӀакълу жиндаго лъачӀого. Ва гьеб релълъула цо заманиялъ кӀикӀуниб совхозалъул лъугьараб къисаялда релълъун. Коммунистазул заманиялъ нижер совхозалде рачӀана германский цӀани. Гьанжи дол германский цӀаназе погодаги рекъечӀого, русдал гӀадамал раччулеб совхозалъул автобус умуго, Кизлярале «Дети» йилан цебеги хъван, дол цӀаназулги цӀунха. Гьанжу нуеца халабе цинги гъоди-гъодинал жал хӀази лъугьула щибабун, гъоб нахъе ккезе букӀизе. Амма цебе ине къварагӀарал чагӀа цин ракьалъул халабула, цебесеб цебесеблъун гьабула, хадусеб хадусеблъун гьабула, тартиб-низамалда бачула жо. Яги пилал кквезе лъугьулев вуго, пилал гӀезаризе лъугьулев вуго, жиндаги лъачӀого гӀурмуялъ пилал рукӀичӀеб Кавказалда пилал рукӀулареблъи. Гьеб нилъеда кӀучезе рекъулар. Гьелъ нилъеда лъази ккула политика абулеб жо. ХӀакъикъаталда жиб ккула лъачӀоги гӀолареб жо, жанивеги лъугьине бегьулареб жо. Туалет чиясда лъази ккула, туалет букӀи, амма караватги лъун туалеталда жанив чӀулев чи цӀудурав вукӀинищ? Ще нилъеда гъоб лъази ккулев? Ще нилъ гъолъул квешлъиялдаса цӀунизе рукӀис. КӀванагӀан динияв чи жив вукӀине ккула политикаялдаса рикӀкӀалъулевлъун, Аллагьасукьа хӀинкъиялъул нухда жинца хӀалтӀи абулевлъун. Гьелъ абуна Египеталъул бергьарав гӀалим, жив хварав, рахӀимаулла, ШагӀравияс гьадина: ربي أتمنى, дир къасхьул бугила, أن يصل الدين إلى أهل السياسة, политиказухъе дин щвеялде къасд бугила жиндир, ولا يصل أهل الدين إلى السياسة, доб динияб агьлу политикаялде щунгутӀиялъеги бугила анищ. Гьел диниял гӀадамал политикалдехун лъугьараб заманиялъ жал лъугьула дуневияб агьлуялъеги жал питналъун, динияб агьлуялъеги жал питналъун. Нилъеда бихьана Египеталда гьарунщинал политический процессаз щиб кьураб, ихванал абун рукӀа, гьал абун рукӀа, дол абун рукӀа. Динияб рахъ бусаниги, авалалда политика хӀазе лъугьараб заманиялъ, нилъеда бихьана аварагас абураб, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, 30 суналъ ал-хилафату рашида букӀинила, битӀараб хилафа, гьелдаса хадуб мулкун гӀузаз букӀинила, гьеб мулк цоцахъа тӀутӀулеб, бахъулеб. Гьелъ нилъеда бихьана кин ХӀасание загьру кьураб, бетӀерлъи сабаблъун, политика цӀикӀкӀун диналдасаги, кин ХӀусенил, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин, бетӀер къутӀараб, гьебги нилъеда бихьана Карбилалъул къиса нахъе бугеб. Гьединанго нилъеда бихьана тарихалъ кин умавиюназ гӀаббасиязда зулму гьабураб, гьединанго хадубехун умавиюнал загӀиплъун, щеб политикал чи цевейне толарелъидал, кин гӀаббасиюназ умавиюназул ахирасел бутӀрузда тӀад гъо зулмаби гьарурал. Гьеб кинабго ана фитнаялде, динги тун политикаялде лъугьараб заманалъ. Гьел жододаги кӀучун Къуръаналъул аят: بسم الله الرحمن الرحيم، الفتنة أشد من القتل. Фитна гьеб бугила чӀваялдасаги кутакабин абун, гьеб нилъеда лъази кколеб. Гьел хулафау рашидуна ругеб заманалъ, авалал къарнабазда гьезул цел букӀана Аллагь разилъи, гьезул цел букӀичӀо жодоргун напс рази гьаби, напсалъе жодоца рахӀат балагьи. Гьелъ нилъеда бихьулеб бу кин гьезул амру-иш цебеги араб абун. Динияб рахъалъ бусе, дуневияб рахъалъ бусе. Мисалалъе бусани, ал-Имамул Бухари гьев кколан гӀажамияв. Ал-Имамул Бухарияс бакӀарана дунья батанщинаб хӀадис ва жинца лъелго тарабги рикӀкӀунеб бу 14000 километрел хӀадисал ракӀарулаго, данде гьарулаго. Сунцаго гъолде вачарав доктор абулеб цӀар щолеб букӀиналъищ? Яги цо хӀукуматалъул бетӀерасе министр, цинги образование вахъулев вукӀунищ? Яги цоги хъулухъ мадрасаялъул директорлъун толев вукӀунищ? Яги завучлъун толев вукӀунищ? Гъос гъоб жо гьабуна, щибго жиндир къасд гьечӀого, цохӀо Аллагь разилъи гуруго, Аллагьас гъолда баракатги лъуна. Жакъа нилъеца цӀалулев, гӀелму цӀалулев заманаялъ директор вахъизейин, муфти вахъизейин, шайих вахъизейин, щегъулда нахъасан бугеб авторитетги чиясда бихьиларищха? Гьединанго завуч вукӀизейин, гӀадамац цеве гьавулев, кӀодо гьавулев вукӀизейин гъадинал наваяздалъун чияс гъоб гьабураб заманалъ, нилъ хутӀана хӀакъикъаталда дол хъазазул мисалалда руржизе бокьараб, амма руржизе кӀоларел. Гурищха? Руржизе кӀоларел. Кьараял, цинги диналъул тушбабаз букьу-букьухъе хӀулулел, жодойго букьа-букьараб нилъеда тӀад жодое тӀагӀам хӀалтӀизабулел. Гьеб нилъеда кӀочезе рекъолареб жо, гьелъ исламияб низам нилъеда лъази ккола тӀаса гъоркье балареблъи. Гьеб жакъа къоялъ ругел бусурбабазда бичӀчӀизе къвараб жо, кинабниги исламский политический партия бижал лъугьуна тӀаса гъоркье хӀукумат гӀуцӀизе. Киназулго ахир мекъеги ккана, фитнаялдеги ккана. Исламияб общество гӀуцӀула гъоркьа тӀаде. Гьедин гӀуцӀараб бу аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. Гьелъ нилъеда бихьулеб бу къурайшазул мушрикуназ аварагасухъе саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъе жодоца витӀидал ГӀутбатни РабигӀа, авараггун жинца кӀалъа-бицай гьабизе, ай переговоразде абураб. Цинги магӀнаялда, цинги гъосул амру цебе унеб бихьидал, жодоца гъосдехун рекъел гьабизе, гъос гъосдехун абула: «يا ابن أخي», я дир вацасул васила, «إنك منا حيث قد علمت من الشرف في العشيرة والمكان في النسب». Мун нижеда гьоркьов вугила, цинги дуда лъалеб куцалда тӀадегӀанаб даражаялда, тухум-кьибил къимат бугеб куцалда, насабалъул авторитеталда, мун вачӀанила дур къавмалъухъе кутакалдасан кӀудияб амру-ишалдалъун жинца жамагӀат бикьизабулеб бугеб. Гъобго жо буго жакъасеб къоялъги мекъиял гӀадамаз цо ритӀухъав чиясдехун абулеб: «Валлагьха, дуца жамагӀат бикьизабулеб бу». Гъов жамагӀат бикьизабулев вукӀунаро, гӀаксалда гъов вукӀуна политикаги хӀалев жамагӀатги бикьизабулев. Дуцайила цинги гъов дур къавмалъул гӀакълу гьечӀин абун кӀалъайги абулев вугила. Хадув гъос абула: «Мун гӀенеккейила жиндехун, жиндехунха, мунги балагьейила жинца дуе баккизабулеб жоялъухъ, ай жодоца, цинги дуе гьаризе ругел жалазухъ мун нижгун рекъанани». «يا ابن أخي», — абула гъос. «إن كنت إنما تريد بما جئت به», мун ватананила, мун вачӀараб жоялдалъун дуе бокьун «من هذا الأمر مالا», боцӀи, «جمعنا لك من أموالنا», нижеца боцӀи данде гьабизе бугила мун бищун гӀемерав вукӀизе боцӀул рахъалъ. Мун вачӀун ватанани дуе авторитет, кӀодолъи, ханлъи тӀалаб гьабун, жодоца цониги амруйищ къотӀизе гьечӀила дуда дандбан гуруго. Мун ханлъи тӀалаб гьабун ватанани вачӀун, королевство къваригӀун, жодоца мун нижее тӀад ханлъун телила. Амма мун ватананила, духъе бачӀунила гьеб жоха, цинги жундуздасан жоха, нижеца дуе тохтур тӀалаб гьавилила гьеб жо нахъе инабизейилан. Авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам гъос абулел жалазде анищ, мун ханлъунги тела, ханлъиги босун абун лъикӀ дие гьаб тӀаса гъоркье бетӀерлъун вахъун хадуб бигьаги букӀин абу, нилъ гьадинан султӀаги бусун дин гьабизе лъугьанищ? Яги буцӀцӀи кьелин абураб заманиялъ буцӀцӀиги бакӀарун, бищун бечедавлъун олигархги вукӀун хӀалтӀи гьабизе лъугьанищ, лъугьинчӀуще? Гъов лъугьана гъуркье тӀаде жинца общество гӀуцӀизе. Гьел жинца гъосдехун абуралдасанги ккула: «Афарагъта, я Абал Валид?» ГӀутбатил кунья ккулеб букӀара Абал Валид абун, мун лъугьанищила дуца абулеб жоялдаса. Гъос абула: «НагӀам». Цинги гъос гъосдехун абулеб: «Мун гӀенеккейила жинца дуе цӀалулеб жоялъухъ. بسم الله الرحمن الرحيم. حم. تنزيل من الرحمن الرحيم». Гьеб Аллагьасул калам бугила, Аллагьасдасан жив рещтӀараб, китабун, тӀехь бугила рещтӀараб, فصلت آياته قرآنا عربيا لقوم يعلمون. Гьеб бугила аятал Аллагь жал баян гьарулел ругел, цинги гӀараб мацӀалда лъалел гӀадамазе, بشيرا ونذيرا, жинца руххелги бицулеб бугеб алжаналдалъун мутӀигӀлъарал чагӀазе ва жинца хӀинкъиги кьулеб бугеб абун цӀалула гъос ХӀамималъул авал Абал Валид абун жинда куни абулев вукӀарав ГӀутбатие. Гьаниса нилъеда бичӀчӀула, общество гӀуцӀизе кканани, общество гӀуцӀизе кколеблъи гъуркьа тӀаде. ГьечӀунани тӀаса гъуркье общество гӀуцӀуларелъ, цуниги чияс мина баларо тӀаса гъуркье, низам буго мина баялъул гъуркье тӀаде, гъветӀ гъуркьа тӀаде гӀула, инсан тӀадех рост бахъула. Аллагьас ракьалда лъураб низам гьеб буго. Гьелъ исламияб дин, динияб гӀуцӀи, низам, гьеб гьечӀо социалистическийги, гьеб гьечӀо капиталистическийги, гьеб бу кӀиялдаго гьуркьу бугеб. Гьеб бу нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги, лъази къварагӀаралдасан цо-цо бичӀчӀечӀел бусурбаби лъугьула, я гъоб капиталистический абизе, я гъоб социалистический абиз. Щибха гъолъул цингиха мурад? Гъолъул мурад бу социалистаз бечедав чи гьавуна мискинавлъун. Бечедав чи мискинав гьави ккула, бечедав чиясул буцӀцӀиги бахъун, кулак гьавун, давги витӀун мискин гьавуна, амма мискинав бечедги гьавичӀо. Ще СССР-алъул заманиялъ мискинзаби лъугьичӀеблъидалха цӀикӀкӀун гурони, цо хасал гӀадамал гурони бечедал дов заманиялъги рукӀичӀо. Амма капиталистас гьес щиб абураб? Бечедав жиги цӀикӀкӀун бечелъизавуна, мискинав мискинлъиялдаги хутӀана. Исламияб динас щиб абулеб? Исламияб диналъ бечедав бечедавлъунги тула, мискинав бечедги гьавула. Кин бечед гьавулев? Закат бахъун, садакъа кьезе гъолъул хиралъаби рицун гӀадамал тӀамун, вакъфаби кьезе тӀамун. Гьелъ нилъеда бихьула ГӀумар бну ГӀабдул-ГӀазиз вугев заманиялъ 1300 сунат цебего Африкаялда закат бусизе чи ватичӀев вуго. Гъоб гӀарац сверизабурабу, закат бусизе чи ватичӀема, лагълъуда ругел гӀадамал тархъиялъе. Лагълъуда ругел гӀадамал тархъиялъе. Гьелъ нилъеда бихьула, исламияб диналъ гӀамма маслахӀаги цӀунула, социалистический жинда абулеб, хасаб маслахӀаги, хасаб буцӀиги цӀунула, капиталистический жинда абулеб, амма доб хасаб маслахӀаялъ гӀаммаб маслахӀаялде противоречие гьабунани, гӀамма маслахӀат цебеги гьабула хасаб маслахӀаялдаса. Гьелъ буго преимущество исламияб низамалъул. Гьелъ рес гьечӀо ахиралдаги гӀалам гъоб низамалде бачӀичӀого, щайин абунани, гъоб низам буго гьаб дуниял бижарав Халикъ БетӀергьанас лъураб низамалдасан. Цо пуланаб алат заводалъ бахъараб замания доб заводалда гӀадинан доб хӀалтӀизабулзе ккулеб куц лъазе рес бугеби? ГьечӀеблъидалха, гьеб бу нилъеда лъазе кколеб жо. Мисалалъе бусани, Хъвартихьуниб цебе бицулан, лъуба букӀун буго ицц, гьанже доб иццухъе цинги лъарха, доб лъарал лъин гьаби, гьабаз гьабахъе тӀамулеб букӀун буго. Гьанже цо-цо гӀадамаз жодор-жодор гъубе хурубеги тӀамун, добги тӀайзабун, гьабал чӀун хутӀиларищха? Гьабал чӀун хутӀарамахъа дагӀба-къец ккедал, гӀараб улкаялде кагъат хъвайдал, доз бачӀанила: «المصلحة العام مقدم على مصلحة الخاص». ГӀамма маслахӀат цебесеб бугин хасса маслахӀалдаса, дов жужучиясул хур бугин хасса маслахӀа, амма гӀадамазе ханжу хене гьеб бугин гӀамма маслахӀа. Гурищха? Ханжу хене гӀамма маслахӀа, гьелъ гъолъие заралги гьабун, гьаб цуяб гьабизе бегьуларин абун. Гьеб бугу диналъ цӀунулеб жо. Яги цу нух бугу. Гъоб нух бугу къварилъун, машинаби ругу гӀемерлъун, рес гьечӀо гъоб гӀатӀид гьабичӀого. Имамас абила гъуба аскӀов хур бугев чиясда гьадагӀан къадар тӀаде биччайин абун, биччачӀунани, имамасе ихтияр бугу цӀан гъосул къадар бахъизе, нухалъе гӀулеб къадар бахъизе, амма имамас гъосие цугидаб рахъалдасан ракӀ кьезе ккула, щиб абизе, гъосул хӀакъги гьурудахъинчӀого вукӀизе. Нух гӀатӀидги гьабизе ккула ще, гӀамма маслахӀат цебе гьабулеб букӀун хасса маслахӀалдаса, бичӀчӀана гури. Гьеб бугу преимущество исламияб низамалъул, нилъеда жиб лъазе ккулеб. Гьединангу, нилъеда лъазе ккула жакъасеб къуялъ батӀа-батӀиял жодоца неактуальные темаби рурхулеллъи, бищунго захӀматаб хӀалалда ругел заманиялъ гъодинал гӀадамаз неактуальные темаби, цо кӀварго гьечӀел темаби рурхи. Гьеб ккула гъол чагӀазда гӀелмул авлавият лъангутӀи. ГӀелмул авлавият щиб буго? Гьеб ккула гӀелму цебесеб цебе, хадусеб хадуб гьабизе ккеялъулъ. Мисалалъе бусани, как базе бегьулев чияс какиги чуричӀу, каки чури цебесеб гьечӀищ? Хадуб бала как, гурищ вугеб? Хадур гьарула аскарал, гъодинабгу тартиб бугу хӀалтӀулъги. Нилъеда лъазе ккула нилъеца гъоб низам цӀунизе ккулеблъи. Велъ, нилъеда бихьула гьеб гӀелмул авлавият, цебесеб цебе, хадусеб хадуб гьабулареблъи кида, игьтимам, кӀвар гьечӀеб заманиялъ, гӀадамазе кӀвар гьечӀеб заманиялъ. Мисалалъе бусани, кин тухтер вугу, жив гуруни тӀукӀал тухтер гьечӀеб гьеб профессиялъул живги обществалда. Гъов тухтер цу нуха фарз бурхизе хӀежалдеги ана. КӀиабизе, лъабабизе, ункъабизе гъов тухтер хӀежалде и гӀелмул авлавияталдасанищ ккулеб, цинги ха, яги цугиялдасанищ ккулеб? Гъосул гӀелмул авлавияталдасан ккула, лъаялдасан цебесеб цебе, хадусеб хадуб гьабизе ккулеб, гӀадамазул рухӀ хвасар гьабизе гъов гьанив чӀе, суннатал хӀежазде жив инчӀого. Гьединангу мударрис улев вугу мадрасаги рехун тун. Гьединангу мурид ваче, мисалха, нилъ муридгу муридилан рукӀулеллъидал. Чан вуго мурид, жамагӀатги рехун тунарав, хатмуги магӀидабан хатму гьабизе чиги доба кӀалда гьечӀевха, гурищ вугеб? Астасан, достасан хӀеж гьабиз. ЦӀар хатмуялъе изну бугев абун букӀана гъосие. Ще устарлъавлъиялъул макъамалда вукӀунин гъовин абун мини-шайихлъи хӀазе. Хадуб цинги чӀубугу хӀеж щулеб маха рехун тун жамагӀатги дуве хун хачизабуна. ХӀакъикъаталда, цугидав ун тӀувадулеб бакӀалда гьав дувеялъул магӀна букӀули? БукӀуларелъидалха, гьеб ккула гӀелмул авлавият цӀунунгутӀи. Гьелъ нилъеца гьеб цӀунизе ккула. ЦӀунулищилан нилъеца гьеб? ЦӀуницин цӀунулар. ЦӀуницин цӀунулар. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги гьединангу лъазе ккулищ. Мадраса бахъ, нахӀви цӀалула дунъя батанщинаб тӀехь, мантӀикъ цӀалула дунъя батанщинаб тӀехь, амма аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул гӀумруялъул цу брошюрка цӀалула. БитӀун букӀулевиле? Я. БитӀун букӀулар. Цо хӀайван бугу нуца хъун, доб хӀайваналъул ракьа батулеб бугу, кьара-кьаре, бица-бица таб, тӀад гьанал хъалгуни батулеб гьечӀо. Нуже бакьилин гьединаб гӀака, хъуниги. БукӀуларелъидалха, хъура махкдадаса мурад ракьайищ букӀулеб, гьанищ букӀулеб? Гьанлъидал. Оди-гъодинал жал гӀемерал ругу жакъасеб къуялъ мисалалъе рачизе жал бегьулел. Гьединангу цинги ихдала гӀуж бугу. Гурищха? Ихдала гӀуж. Ихдала гӀужалъ малал къачӀазе ккулаха пихъ бетӀиз. Гьанже хасалихъ гӀужалъ гъотлъулев вугу малазул бицизе, малазул тема бурхизе, гъутӀудаса пихъ бетӀулеб малазулха. Амма гъос нахъе рехулеб буго гъутӀби къачӀаялъул тема. Гурищха, къунцӀа-къутӀун къачӀаялъул тема. Гъолъи гьабизе кколеб хъулухъалъул тема гъоб нахъе рехулеб. Яги лъугьулев вуго гъов щиб гьабизе. Цинги асфальт тӀезе лъугьулев вуго бищун цӀадал радулеб заманиялъ, бищунго дунялги квачараб заманиялъ. Бищунго дунялги квачараб заманиялъ. Асфальт тӀулеб бищунго дунял квачараб маха, бищунго цӀадал радулеб махалъищ, цӀадал гьечӀеб заманиялъищ? Кида тӀулеб асфальт? Я, погодаялъухъ балагьун рекъезабунха. Гьебги ккула хӀакъикъаталда жо гьабулелилан ругел, амма биххизабулеб. Гьединанго гъоб хӀукумат риххизе къварагӀараб маха гъоз гьабула лъалев вуцӀцӀун чӀулевлъун, лъаларев гаргадулевлъунги. Гъов лъалев вуцӀцӀун чӀулевлъун гьавула щай, цо нуха гъосул рагӀи къутӀун, кӀигун рагӀи къутӀун, лъабану гъосул рагӀи битӀине течӀого, гъоста ккун дие гӀадада гаргади щейин абун. Гьанже гаргадизе тӀамуна щивго бетӀералда гӀакълу гьечӀевщинав чи. ГӀакълу гьечӀевщинав чи. Гьелъ хъвалелдасан ккола тӀухьдузда жани: «ويل للأمة», умматалъе талихӀкъей бугила, «عاقلها أبكم», гьелъул гӀакълу бугев чи мацӀ лъаларев вугев. «وقويها أعمى», къуват бугев бецавги вуго бихьуларев. Дол журналистазул букӀула гьадинаб жо, цо пуланаб жо, пуланаб жо абидал дос, это когда было иламуха? Как будто лъаларев кини. Доста лъалеб довха. Бидан шуда. Я не в курсе илабула дос. В курсеги вукӀулев гъовха. Ще къасе къачӀечӀого, интернет жани кавера тавулев вугев чиясда жо лъачӀого букӀули? БукӀуларелъидалха. Я не в курсе илам. Гъоб буго, хӀакъикъаталда жакъасеб къуя диниязулъеги бачӀун. Имамаста абуни пуланаб жойин, вахӀ, дида гьеб лъалареван. Имамаста лъалеб гъовха, лъаларелъун хвел гьабулев вугеб. Ва лъазеги лъачӀого ав щиб гьабулев, жиндир мажгит-мадрасалда жаниб бугеб жо лъаларев, ГӀумар асхӀабас, разияллагьу гӀанхуяс, ГӀиракъалда бугебгицин лъазе тӀалаб гьабулев вукӀараб заманиялъ. Гури бугеб? Ав щиб гьабулев гьанив? Цинги гьав огородный чучелавуха гьадинго лъурав гъува, тӀад хӀанчӀиги чӀун вугев. Гурищ? ТӀукӀа жиндасан пайда гьечӀо. Лъазе ккеларищ гъоста? «كل راع مسؤول عن رعيته», кинавниги рагӀи, жиндир рагӀияталдасан цинги ответственное лицо цӀехулев вугин, тӀухьдузда хъвалебги букӀун. Алжаналъул рохел бицунабун, ГӀумар асхӀаб, разияллагьу гӀанху, чӀарави, дун гьанже халифаги вуго Абубакар асхӀабас тарав, цинги дун алжаналдеги уна, хӀисаб-суалги букӀунаро, Мункар-Накирасгицин честги кьула, жиндие таможнялъан дов хӀакимулев ма киниги амчӀани чӀечӀо. ГӀаксалда жиндаго живго мунафикъчи вугодай гьечӀодайилан шаклъизе вачӀан. Нилъеца щиб абулеб? Нуж мунафикъзаби, нуж фулана, нуж фулана абун чияда базе лъугьун нифакъ. Чиясда живго мунафикъчи гьечӀолъилан ккей нифакъалъул гӀаламатасан. БичӀчӀулеб гури? Нифакъалъул гӀаламатасан. Щай гъосда гьемаха ккула жив камилав вуго, жив лъикӀав вуго, жив цӀакъав вуго, гъолда хадув жив кӀудо гьавузе ккула, жив отличная черта, цогидазда данде ккун, дида хъумул кьезе бегьуларо, дун вуго цинги цо пуланав вали-шайихас дугӀа гьабурав, дун вуго досда цадахъ хӀежалда вукӀарав, дун вуго досие хъулухъалъе вукӀарав, гӀемер жо букӀинарищха? Гьанже ГӀумар асхӀаб, разияллагьу гӀанху, хъулухъалъеги вукӀана, халифалъунги вукӀана, алжаналъул рохел бицаравги вукӀана, вукӀигун цадахъ мунафикъчи вугодайилан хӀинкъаравги вукӀана, ХӀузайфатул Яманиясда жинца абулебги букӀана, жив вугищила гъов списокалда балагьинаб мух. Гьеб буго жакъа къуялъ нилъерги доздаги гьоркьор ругел мафагьимал бичӀчӀиялъул батӀалъалаби нилъеца жал хисизе кколеб. Гьемаха лъугьани цояв цоясда тӀад чӀухӀдаризе. Гурищха, гӀелму цӀаларав вукӀа гъов, тӀарикъаталде лъугьарав вукӀа гъов, динияб хъулухъ щварав вукӀа гъов, дунявияб хъулухъ щварав вукӀа гъов, гьемаха лъугьана гъо цо батӀа-батӀиял жал хӀазе, жиндица тамайюз гьабизе цогидасан, отличие гьабизе. ШагӀранияс хъвадулеб буго: «التميز عن الناس», гӀадамасан отличие гьабизе чи лъугьи, «من دناءة الأصل», гьеб кколила аслу чиясул насаб инжитаб букӀиналъул гӀаламатин аб. Гьелъ вали-шайихасул васасегицин, завия абун цере муридзабазе тарбия кьулев вукӀараб бакӀалда, дова тӀад вугев старшияс цогидазе кьечӀеб хӀанкьуниги гъос гъоб босиларила гъозие кьураб гурого, гъоздаса жив ватӀа вахъичӀого вукӀиз. Хадуб хъвадулеб буго: «التميز من دناءة الأصل», «التميز», ватӀа вахъи, «من دناءة الأصل», гьеб кколила аслу инжитаб, гӀодобегӀан букӀиялъул гӀаламат. Ва гӀалахӀасул василаги абун, дир васватул общий тела спальный гарнитурги лъун. Я. Цогидал мутагӀилзаби чӀарбадаре гун ругеб мах. Гарнитургиста гурдуниса гӀодов реххилего. Гуриха? Кмаме идисино килеган, кмаме идилеган. Тамайюз бегьулар. Гъолъ нилъеда уркьуб ненависть, вражда бижизабула гъолъ, нилъеда уркьуб бижунги, гӀунги, гӀурцӀунги, лъугӀунги бугев. Эбу нилъеда лъази ккулев. Гьелъ нилъеда лъази ккола. ХӀакъикъаталда, лъалел чи хӀалтӀуде рачиялъул магӀна букӀунаро гъозие командабиги гьарун. Мисалалъе босани, цо директорас вачулев цо чи, пуланаб лъайги бугев, пуланаб цӀаларавилан. Хадуб цинги гъосие малъаризе лъугьулев уборщикасде гӀунтӀун, завхозасде гӀунтӀун. Гъов вачиялъул магӀна щиб? Гурищха? Гьеб ккола гъов чи инжит гьави, яги гъов чи рекламаялъе вачи, пуланав чи вуго пуланаб бакӀалда, совхозалда, масжидалда, мадрасаялдайинаб магӀна букӀулелъул. БукӀуларелъидахъ, масалан, дун вачулев цо пулана мадрасаяле, дуе дун вачараб махалъ, дида уборщикасдасан гӀунтӀун кинав чи малъаризеги лъугьулев, команда гьабизеги лъугьулев. Гьеб бакӀалда баракат букӀизе рес бугеби? Кидавцин гьечӀо. Гьебги нилъеда кӀочезе рекъоларо жиб-жиб жоялъе нилъеца хӀакъ кьезе. Гьединанго гъоз жодор чи гъура, хӀукумат биххизабизе хӀалтӀизарулеб заманалъ, гъоз гьарулила щибго гӀакълу бетӀералда жанив гьечӀевщинав ахӀмакъ гьавулила жив цо гӀакълу бугевлъун хӀалев. ГӀакълу бугевлъун хӀалев гьавулила гъоз. Цинги ха, батӀа-батӀиял жал щиб абун? Цинги ха, гьаризе гъов тӀамун, цо гӀакълу бугев, цӀодоравлъун хӀазе тӀамун гъов. Гьелъ хъвалелдасан ккола тӀахьдузда жаниб: «ليس شرطا أن تكون عميلا», шартӀ гьечӀила мун тушманасул агентлъун вукӀиналда. Цинги: «حتى تخدم عدوك، يكفي أن تكون غبيا», мун гъаби, бичӀчӀичӀев ахӀмакъав вукӀи гӀолила дуца дурго хӀукумат биххиялъе. Гъозие цӀикӀкӀун къварагӀун букӀула нилъеда гьоркьор ахӀмакъзабиги, цинги ха бичӀчӀи гьечӀелги рукӀине, щейин абунани, гъол тӀамун цо жал гьаризе, гьабулебилан жододаго ккезеги гьабун, нахъасан балагьун рукӀине гъол, дол гладиаторазухъ дол чи гӀадин дов заманалъ. Гурищха? Концерталъуха. Концерталъуха. Доб концерт гӀуцӀарал чи дора концерталда рукӀулар, дол нахъа балагьун чӀун рукӀула, гурищха, хадубе хун щиб концерт гьарой гьабилеб абун, жодоца цоги гӀуцӀиз. Гьебги нилъеда кӀочезе рекъолар. Гье, чиясда лъази ккола, жинца гьабулеб жо, щиб жо гьабулев вугеб, кин гьабулев вугеб, кин гъоб гьабилеб абунги. Гьединанго нужеца тӀамейила нужер коллегаби цӀидасан гъоб хӀалтӀи гьабизе, перестройкаби гьарун, перестройкаби гьарун. Ниж рукӀана армиялда СССР-алъул заманалъ. Хабаровскиялда рукӀана ниж кӀудияб поликлиника бадулеб чанго этажалъ. Кинабниги дом бан лъугӀараб, краска бахун лъугӀараб, гьанже абуна алкъадал лъелаби рорлъизе кколила вентиляция бачиз. Байбихьана къед борлъизе кинабго побелка гьабун лъугӀун хадух. Хадув цоги вачӀинарищха, валлагь, гьаб цоги жо гьабизе ккола. Абиххун добан, добиххун гъобан, нилъеда бихьана СССР биххизабиялъе хӀалтӀизабураб лозунг щиб букӀараб? Перестройка. Гьеб нижеда рекӀедаса унар. Перестройка. Гьеб махалъги щиб абураб? Против алкоголизмалде рагъулеб хвелги гьабун, байбихьана цӀолбол гъутӀби къотӀизе киналго. Гьагъаб Ленинкенталдаса гӀебеде букӀана гӀемераб цӀибил, кинабго къотӀана. Амма исламалъ щибилан абул? Исламалъ абула цӀибил цӀибиллъун тейила, гӀадан гьавейила гъов, гӀадамас гӀадин гъов хӀалтӀизабулевлъун. Гьединан къутӀулеб бугунани, ахбазанги къутӀизе ккула, абрикосовыйги бахъизе бегьулъа спирт. Пшеноги укъизе ккула, пшеничный абунги букӀула цебе коммунистазул заманалъ гьекъулел шушби. Гурищха, чамасакӀги укъизе ккула, чамасакӀалъулги бегьиларищ доб бай турман гьабизе? Я, бегьиларила. Гьелъ ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъваледасан ккула 1000 соналъ цебего цо сахӀабияс цинги цӀибил къутӀидал васас гӀаракъи гьабизе гурин абун, досда тӀад гӀемераб кӀалъай бугила гӀалимзабазул, гьедин батани гӀавратги къутӀизе ккулинха зина гьабичӀого букӀиз. Кверги къутӀизе ккулин бикъичӀого цинги букӀизе, гурищха? МацӀги къутӀизе ккулин гъибат гьабичӀого букӀизе. Гьеб воспитание кколеби? Гьемаха щиб хабураб дов заманиялъ, цӀибил гьукъараб заманиялъ байбихьана одеколон гьекъезе. Цо цӀарги букӀана дола, гьанже рекӀеда гьечӀо. Тройной абулеб одеколон байбихьана гьекъезе, туалеталъе ине рес букӀулароан, одеколоналъул махӀал абусун туалеталъ. Долда цӀарги букӀана кьурун бахъинамха. Кьурун бахъ. Гьаб кинабго жо бу планированный жо, цо жо биххизабизе жиб хӀалтӀизабураб. Гьединанго хисардалаби гӀемер гьарула. Кин гьарулел? Дол хӀукуматал риххизе къварагӀараб заманалъ. Мадрасаялда учительзаби хисула, директорзаби хисула, ав хисана, дов хисана, дов хисана, ав хисана, лъалев гьечӀо щив директор гъозуго жакъайнамха. Лъалев гьечӀо. Гьединанго хӀалтӀухъаби хисана, жакъа цо хӀалтӀухъан, метер цо хӀалтӀухъан, сейиса цо хӀалтӀухъан. Цо мунагьал чурав цо диналъул вацас абуна, жинца цо мадрасаялъул директорасда абунила, кӀудияб мадраса хъогъоб, коммунистазул заманиялъ турбаза букӀараб, хадуб нилъехъе кьураб. Я, дир диналъул вацин, лъаб-лъаб муцӀалса, лъаб-лъаб муцӀал гьаниб мутагӀилзаби хисун йихьулев вугин нилъеда, гьаб нилъер гӀайибищин, гъол мутагӀилзабазул гӀайибищин. Гурищха? Лъил гӀайибин гьаб букӀиз кколев? Программа хисана, жакъа цо программа, метер цо программа, сейиса цо программа, лумейса цо программа, къанун, закон хисана, лъалеб гьечӀо метер щиб закон букӀизе бугеб амухъ. Гурищха, хисана, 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 чи лъугьула щив абулевлъун, долъул къимат гьечӀолъун. Мисалалъе бусани, цо бакӀалда хӀаким вуго, яги имам те вукӀизе, батӀалъи гьечӀо, щай хӀакимзабазда квеш бихьичӀо вукӀизе. Жакъа хисана цо имам, метер хисана цо имам, сейиса хисана цо имам, лумейса хисана цо имам, автоматически дов имамасул гьайбат хула. Гьелъие мисал щиб бугеб? Жакъа хвана цо чагӀазул рукъов чи, киналго пашманлъана, метер хвана, ращдал пашманлъана, сейиса хвана, 20% пашманлъана, лумейса хвана, гӀадатлъун лъун, лъачӀо дозул рукъов хвелищ буго, щиб бугойилан. Гурищха? Дов ана автоматикаялдеха. Лъаларо. Щив хӀаким вугев, щив имам вугев, щив хварав, щив хвечӀев, къимат йохъ. БичӀчӀулев гури? Къимат йохъха. Гьеб нилъеда гьанисан лъазе кколеб жо, жиб-жиб жоялъул къадар бу чӀезабураб. ХӀакимлъиялъеги къадар, дибирлъиялъеги къадар, имамлъиялъеги къадар, цӀикӀкӀизеги бегьуларо гъоб, дагьлъизеги бегьуларо гъоб. Гьел Аллагьас жиб-жиб лагас гьаналъе чӀезабураб къадар бу, цӀикӀкӀизеги бегьуларо гъоб, дагьлъизеги бегьуларо, дагьлъаниги сурукъа букӀула, цӀикӀкӀаниги сурукъа букӀула. Гьебго жо ккола гьаб рахъалаги, батӀалъи гьечӀо. Имамлъи букӀа гъов, хӀакимлъи букӀа гъов, бокьараб цогидаб букӀизе те гъов. Гьебги нилъеда бичӀчӀизе кколеб жоялдасан ккола. Гьелъ нилъеца цебеги бицунана. Колониалистаз гӀараб улкаялде рачӀараб заманалъ хӀалтӀизабулеб лозунг букӀана: «ИстигӀмар, гӀуцӀиха, истигӀмар». Лозунгал берцинал рукӀула, амма лозунгазда жаниб жо букӀулар. ИстигӀмар гӀуцӀийищ букӀул? Египеталаса къватӀирулаго 100 проценталъул 40% неграмотниязул жаниб толеб заманалъ. Аб каком истигӀмар гӀуцӀиялде дагӀба базе бегьулеб чиясха? ГӀуцӀи букӀана исламалъул. Щай, жагьилаб халкъ кин гъоз нуралде бачараб? Жагьилаб Узбекистаналда кинал чӀехӀе-чӀехӀиял гӀалимзаби рахъарал? Жагьилаб Туркменистаналда дов замания кинал чӀехӀе-чӀехӀиял гӀалимзаби рахъарал? Кавказалъул ракьалда кинал бера-берарал гӀалимзаби рахъарал? Ираназул ракьалда кин бера-берарал гӀалимзаби рахъичӀел? Гьединго цинги Магърибалдаса гӀебеде, Жазаиралдаса гӀебеде, Алжиралдаса гӀебеде кин рахъичӀел? Гурищха? Гьеб буго нилъее дарс бугеб, нилъеда жиб лъазе кколеб, бичӀчӀизе кколеб. Гьединанго цинги жодоцаго перестройкаби гьарулел, киниги цо кӀудияб хӀалтӀи абулеб хӀисабалда, вехь вугони, вехьасул рехъен биххула. Дол лъикӀав вехь вугони, щай, гъоб совхоз биххизе къваран бугелъидалха. Гьанже гъов вехьасул рехъен биххула, бащдаб рехъен гъосул кьула рехъенго лъаларо цо, цинги хъа чиясухъе кьула, сураталда гурони гӀиятла жо бихьичӀо гӀурумелха, гъосухъе кьула гъох. Яги учитель вугунани, класс биххула гъосулха. Класс биххула. Гъосул класс биххула, гъосул ученикасухъе кьула, хадуб гъосу далъула, гьанир рачӀула, гьеб базар букӀула. БичӀчӀулев гури, школа вахъ батӀалъи гьечӀо, мадраса вахъ батӀалъи гьечӀо. Ва гьединанго цоги бусанани, нилъеда лъазе кколеб жо. Дов лъай бугев чиясеги кьула цугу пара, щибго лъай гьечӀев цо маладуе, гьанжего гьанжи цӀалун вачӀарав, бичун бусараб букӀа, доб диплом бичун бусичӀев букӀа, досие кьула цугу пара. 30 суналъ химиялъул дарс кьулев чиясеги, гьанжего гьанжи ушкулалда дарс кьезе вачӀарав учителасеги цугу параби химиялъул кье битӀун букӀули? Яги мадрасалда 30 суналъ тадрис гьабулев чиясеги, гьанжего гьанжи вачӀарав маладуе вуго, гьанжего гьанжи тӀехь хъатине ккун бажарарав, гъосухъеги цугу параби кье битӀун букӀулебила? БукӀулар. Щеха, гьасухъе кьела цо-кӀиго пара, кьела гьасухъе ругьунлъиялъе, хадуб цинги щибабилеб? Хадуб датаккун, датаккун, датаккун цӀикӀкӀизабила гъосул гъоб. Гьединаб букӀула къагӀида, хӀакъикъаталда завил гӀукъулазда жаниб жиб гьабулеб. Гьединанго ахир абун цоги биххизе къварагӀарма щиб гьабулеб? Биххизе къварагӀармаха гъол гӀадамал тӀиритӀизарурамаха, гьанже гъоздаса гӀарз бусун вачӀинарищха пуланасухъе. Нилъеда цевего гъосда вагъила. Дуда яхӀ гьечӀищ, дуда намус гьечӀищ, нилъги рукӀинарищ унгуйилан. Нилъеца муцӀаги къан, гъов кӀиявго жанив тармагъос гъосда абула, гьанже грубый рагӀиги буго, сучка, делай своё дело илан. Гурищха? Я, дуца дурго хӀалтӀи гьабе. Нилъги рукӀула цин кутакалдасан, вахӀ, хале, дихьанищха цо гьабураб жуинав? Гьелъ нилъеда лъазе ккола, жакъасеб къуялъ хӀалтӀи гьабизе бигьаяб жо буго, гьабизе букьанани. Ниж щвана цо бакӀалде. Доб бакӀалда жаниб цо чияс рукъуб жани камераби лъун вугоан, 300-400 километраялъ рикӀкӀадегӀан вугеб бакӀалдасан гъосда рукъуб жани гьабулеб кинабго жо бихьуледухъан. Кинабго жо бихьуледухъан. ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, гьес дов заманиялъ аскаралъул бутӀрузухъе хъвалан, нуца нижехъе хъвай кинабниги аскаралъул хӀал, кинабго аскара, «كأني أراكم», дида нуж рихьулеб киниги. Жакъа букьухъе технология буго кинабго лъазе кӀулеб, лъазе къварагӀанани. БичӀчӀулев гури? Гьабизеги букьанани. Лъазеги къварагӀичӀеб махалъ, гьабизеги букьичӀеб махалъ жу цебе уларо, ине кканани гьиммат, кӀвар букӀине ккула. Уц хъвани гьан, гьуку бекани цӀул, цингиха абун гурони тӀокӀаб жоялъул ургъел гьечӀев чи, киндай жив цӀарудаги вукӀина, дуниялалъул гӀатӀилъиялдаги авторитеталдаги вукӀина абун, нилъеда лъала гьев чиясул иш цебе уларелъи. Динияв вукӀистев, дунияви вукӀистев батӀалъи гьечӀо. Исламияб дин ккула динул гьимма, кӀвар бугеб дин. Нилъеда бихьана, исламалъул авалалда гьиммат букӀичӀанани, 22-абили гьижриялъ Дагъистаналда асхӀабзаби щвелаанищ, нилъ гӀадинасде хапугаби гъав рукӀарани? Щвеланде? Кидавцин щуларо. Кинабгоги буго нилъехъ, гӀарацги буго нилъехъ, технологияги буго нилъехъ, кинабго буго нилъехъ, компьютерал, ватсапал, гьеде гьемахъаги нилъ хъазал гӀадин хъурщуйлуг. Гурищха? Гьеб кинабго ккула нилъеца цин нилъго лъикӀаризе кке, цугидал исламалдеги ахӀизегӀан, долги хадур цӀазегӀан. Аллагьас нилъее битӀун бичӀчӀизе тавфикъ кьеги, иншаллагь, хутӀараб хадусеб дарсида цӀализе тулеб. والحمد لله رب العالمين.